Barataan di AGJ Official 2. Nah, jadi kali ini kita lanjut lagi sanak ai, kita riding lagi. Nah, di sini ngarannya di Kampung Jejangkit. Nah, kebetulan ini ngaran kampungnya Desa Jejangkit Pasar. Nah, untuk kondisi jalannya sanak ai, woi lah, liwar nah. Dalam banget sudah nah di dalam. Mun rumah tuh liwar banyak nah sudah nah calap. Ada beberapa titik mungkin nang tadalam nah. Cuma ada jua nang masih surut nah. Alhamdulillah, mudahan capat basurut. Nah, jadi ini desanya Jejangkit Pasar lah, Desa Jejangkit Pasar, Kecamatan Jejangkit. Nah, ini sanak ai, hujan kada hujan banyu tetap badalam. Kenapa? Karena sanak ai, kan di Martapura, nyatanya dulu nang arah, apa namanya, parak Sungai Rangas, nah, daerah situ ya kalo, dalam masih. Jadi anu tuh, mambuang tarus tuh, nah, han, basurut tarus di sana, arah ka sini pambuangannya ya kalo. Di sini dapat jua banyu kirimannya, han, begitu arah ka Sungai Pinang, kan arah sungainya kan di situ tuh, han. Assalamualaikum. Nah, insyaallah. Nah, ini masjid ya. Nah, ini Jejangkit Pasar. Nah, Jejangkit Pasar ini kantor kepala desanya. Nah, Jejangkit Pasar. Nah, liwar dalam lo kok. Nah, amunnya rumahnya tabarung ini kan nih jalan tahanyar nih. Amun rumah-rumah urang sudah babanyuan sanak ai. Ini pasar nih kan hanyar jua nah. Jadi kada banjir. Atau rumah-rumah urang nang hanyar mambaiki, kada banjir lagi, kada sampai ka rumah. Tapi mun rumah nang tadahulu, rumah bahari-bahari rata-rata sudah liwar dalamnya. Nah, ini nih banyunya nih arah ka kampung saurang sanak ai. Iih. Jadi untuk daerah kami, daerah Kecamatan Jejangkit ataupun Mandastana, nah, untuk saat ini masih banjir, Kabupaten Barito Kuala. Cuma untuk akses jalan masih kawa dijalani pakai kendaraan ya kalo, mudah-mudahan lakas basurut. Nah, ini nih masuk di daerah Jejangkit Pasar masih. Nah, nih, jadi waterboom dadakan sanak ai, iih, waterboom gratis di mana-mana. Nah, habis babanyu. Kandaraan kada maandak di rumah lagi dah, di pinggir jalan sabarataan dah. Nah. Liwar teh. Nah, apa liwar dalamnya. Nah, sapanjangan kabanjiran lah sampai ka di dalam rumah. Oh, ada. Nah. Oh, dibuat jas dalam rumah. Nah. Ya Allah. Dalamnya nang padang sunyi tuh. Wah, mudah-mudahan nih. Nah, mudah-mudahan nih kawa. Tapi insyaallah ya kalo. Nah, ini kita memasuki di sini batas desa. Nah, di sini Jejangkit Pasar. Nah, limpat pada jembatan nih, saingat ulun Jejangkit Muara. Nah, nang masuk Kecamatan Jejangkit jua. Nah, rami urang baulah karampat ai, Mang. Nah, liwar dalamnya teh. Nah, rami urang baulahan jukung kula ai. Iih. Nya kan di kampung kami ini bila mau marandam tuh bilang sabulan 2 bulan hawam basurut kurinah tuh, nah, lambat jua. Nah, wahini jukung rami sanak ai di muka rumah. Nah, kandaraan haja gin buhannya baandakan kaini ja. Nah, sampai ka di dalam rumah tuh pang babanyu. Nah, habis kula ai. Jadi untuk kondisinya di kampung kami, nah, di Kecamatan Jejangkit masih dalam. Nah, itu dulu. Oleh bubuhanmu nang urang Jejangkit. Nah, lawas kada bulik ka kampung kula ai. Nah, dalam masih di kampung. Masih dalam banget. Oke. Nah, ya. Nah, sampai ka rumah. Nah, sakulahan habis tarandaman. SDN Jejangkit Muara. Nah, SDN Jejangkit Muara. Nah, ya kalo kan jangan laju-laju, sudah nang padang rumah urang nih. Nah, banjir saalaman. Eh, liwar. Iih, ini nyaman banar kakanakan handak balajar bakunyung. Amun di sini pinanya masih dalamnya normal-normal aja, masih tadalam di kampung kami sanak ai. Mun jalannya, mun rumahnya kurang lebih jua banyak nang calapnya, ya. Nah, kondisinya di Kalimantan Selatan. Nah. Nah, dalamnya kok lah. Nah. Jadi kalo tuh pokoknya sepeda motor jadi kapal. Nah. Dalam banget lo kok. Ya. Nah. Ya bener kaya naik, ya bener kaya naik kalotok. Dalam ni, sanak ai. Nah, dalamnya gimana ya? Ya. Nah. Kabanjiran, infonya kabanjiran. Nah, infonya masih dalam banget. Nah, doakan mudahan lakas basurut di kampung kami. Nah, sabarataan mudah-mudahan ya kalo supaya nyaman beraktivitas kembali. Nah. Nah, liwar dalamnya ya ko. Wah, nyaman guna kakanakan liwar katujunya mandian. Nah. Bilang behebes, sanak ai, kandaraan nih di pinggir jalan. Ya apa, liwar dalamnya ke rumah. Nah, buhanmu handak melihat. Nah, sampai ke dalam rumah, sanak ai, nah. Apa nang hanyar beulah ya ko kawa ditinggi. Nah. Sudah berapa hari jar banjirnya, geng? Banjirnya sudah sabulan, sanak ai. Nah, kada nang berapa hari, sabulan. Di mana lokasi banjirnya? Banjirnya lokasinya di Kecamatan Jejangkit. Infonya di Kecamatan Jejangkit, Kabupaten Barito Kuala, basubalahan lawan Kabupaten Banjar. Nah, ya, dalam banget. Pada jembatan lagi nang timbul nah. Nah, nah, turun pada jembatan gitu nah, kan ya pulang. Cuma di sini masih nyaman jalannya, tuh nah limpat pada nang siring tuh, oh ma, liwar sakitnya. Halo, halo. Kita jalan santai aja nah, supaya bubuhanmu kawa melihat nah kondisi jalannya sana. Ah, jauh kalo dalamnya sebelah sini lawan sebelah sini nah. Ah, deres banyunya. Ini masih nyaman jalannya. Kena jalan yang di sana berlubak-lubak toh. Ini masih kada dalam, nah, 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 dalamnya sa itu aja. Tuh di sana kayaknya ada tetamu lubak, oh liwar. Waduh, lawas jua lah, hati-hati ja bubuhanku semalam di apa tuh, di Kerinci, Jambi, geng. Oh siap, inggih. Doakan ja, sanak ai, semoga anu banjir di sini lakas surut ya kalo, mudahan banyu lakas basurut, nah kada nyamanan begawi, kada tapi kulihan. Ngalih beja berusaha, beraktivitas apa, ngalih keluar mbah yo. Nah, mun nang kandaraan mitik, amun nang kandaraan bebek, wow liwar ngalih, bisa mati di jalan, di tangah jalan. Ih, nah handak mancari duit timbul takaluar duit, sanak ai, jaka pang sadikit, nah turun masin. Oke, terima kasih tanda jawabannya. Rumah saurang di daerah puncak. Oh ayo ha, di daerah puncak nyaman ai, tinggi ya kalo, iya. Alhamdulillah pian kada apa, bagus saja. Namanya siapa? Ah, namanya ulun kah? Namanya Amat. Nah, tahu aja pokoknya Amat. Nah, amin. Di mana, bos? Di Kecamatan Jejangkit, kula ai. Nah, ini menuju arah keluar, arah ke Banjarmasin. Dari kampung Kecamatan Jejangkit arah menuju ke Banjarmasin. Cuma ini jalan kampungnya 10 pal lagi hanyar keluar. Oh, nah di sini, sanak ai, nang alih. Ini belubak-lubak nah. Nah, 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 dalam lubak nah. Wah, wah. Untung pakai Honda ganal leh, hei beneran. Nah, untung banyunya tuh, sanak ai, jernih. Banyunya tuh jernih. Nah, namun banyunya karuh, oh liwar ngalihnya jua. Oh, dalamnya teh, lihat teh bun. Liwar, sanak ai. Hei. Ada gegempangan jalannya. Main bener nah jalannya. Oh ma, liwar. Ah, kan. Wah. Wah. Oh ma. Untung jakanya banyunya kada beresih ngini. Oh, tulai sana. Wah. Wah. Oh my. Liwar. Begina dulu. Tajun kah? Oh, tajun sekalinya. Gas, bos. Di sana dekat Sungai Kapuas lah. Sungai Kapuas sih lumayan, lumayan parak ai. Sedang kita lanjut lagi. Tajun tadi sana kan. Lanjut lagi kita. Ini Sungai Kapuas, amun Sungai Kapuasnya paraknya Sungai Barito sanak ai. Ya. Nah, liwar dalamnya. Gaspol. Gas tarus. Ada pakan duren. Nah. Nah, tuh, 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 orang. Ini takana nang liwar dalam sanak ai. Nah, syukur-syukur nih, anu, banyunya tatarang kaya itu lah. Jadi, kawa bagamatan ya kalo memilih jalannya, nah, jalan sini, jalan sini. Nah, liwar dalamnya, nah. Liwar. Hahai. Asli sanak ai. Musim buah apa ja di sana? Kada bamusim buah sanak ai. Matian. Limau mati, lumbuk mati, sayur mati, banih gin kada kawa bahuma, liwar dalam. Musim banyu tu pang sudah. Itu pang infonya. Han. No, no, no. No. Musim banyu. Musim apa ini? Musim banyu sanak ai. Di Balimau dalam jua, jar. Umai. Oh, iih, di Balimau arah ka Margasari tu ya kalo. Iih, dalam jua di situ, sorang semalam tu kan pas haulan Abah Guru Danau. Nah, haulan Guru Danau semalam tu tanggal 21. Pas itu jua, iih, sudah di Balimau tu sudah dalam. Makinnya wahini sanak ai. Iih. Dalam jua anu, dalam jua tu di situ buhanmu nang handak ka Hulu Sungai. Nah, kalau ini kan jalan alternatif dari buhanmu Hulu Sungai handak ka Martapura. Nah, kawa jalan sini meskipun sakit jalannya, tapi parak pula ai mun tahu. Nah, itu. Tapi berhubung nang banjir kaya ini ya kalo lebih baik jalan luar haja buhanmu. Tapi amunnya rajin tu takana nang apa namanya, sebelum banjir, belum ada anu, apa namanya nih, jalan masih bagus. Oh, banyak orang jalan sini. Ulun di Nagara. Oh, di Nagara, inggih. Nah, ulun semalam tuh haulan Guru Danau ka Nagara ya. Haulan Guru Danau tuh di Nagara lo kok. Nah, ka Nagara semalam. Iih, alhamdulillah tulak jam 1, nah, sampai ka sana parak magrib. Nah, pas di intangan Pasar Babirik, 10 pal lagi pada kubah sudah kada kawa lagi bajalan. Ulun tingka situ haja, pas baampar di situ han. Inggih, parak umai. Nah, bujur lo kok. Dalam bangat. Oke. Oke. Kalau malam hari urang lewat jalan situ, inggih, nang rumah di rumah nang ulun lewati tadi mau kada mau sanak ai. Hakun kada hakun jalan sini pang, jalan mana lagi? Iih. Nah, nah, uma. Wah. Nah, jalan mana lagi amun bulik, iih. Jalan sini pang, makanya kadang amun nang bibinian ha ya kalo, bagawi nang jauh nang kaya di Banjar atau bagawi bulik malam, iih, saku bagus mangkos. Mbah timbang-timbang ya kalo, lebih bahaya lagi nang kaya ini. Iih, muguk, kamugukan, kurang labih tatamu hantu, kurang labih, iih. Tatamu nang wani manjaga ya kalo di pinggir jalan, nah han, kada lah ya kalo. Iih, cari jalur aman ja. Jejangkit ni masuk kabupaten nang apa? Jejangkit ni masuk Kabupaten Barito Kuala sanak ai. Berbatasan lawan Kabupaten Banjar. Nah, kecamatan apa itu? Kecamatan apa ya lah? Anu, Kecamatan Cintapuri Darussalam. Nah, babatasan lawan itu. Babatasan lawan Kecamatan Jejangkit. Nah, Kabupaten Barito Kuala. Nah, Barito Kuala ni diapit oleh beberapa kabupaten. Nah, Kabupaten Tapin maapitnya. Ya perbatasannya di Margasari, babatasan lawan Banjarmasin, ya di daerah Putik, Alalak. Nah, mbah itu babatasan lawan apa lagi, Sungai Tabuk ya kalo, Kabupaten Banjar han. Bubuhan kami ini Kabupaten Barito Kuala. Nah, ini jalan, nang ngaran jalan kampung, jalannya di sini. Jadi sini pang nang dilalui. Oh, oh. Urang kampung surang sanak ai makanya dirawa. Oh, oh, oh. Kaya itu haja. Inya fokus ka jalan haja, mbah takutan lo kok pina mati. Mun kada gagampangan lihat eh. Dalam bangat tuh di muka tuh, bakandaraan metik. Nah, kita maumpati nang itu. Handak melihat buhanmu. Mun surang membawa nang ini kada tapi kalihatan lo kok dalamnya. Tuh di muka tuh, kaya nang handak melihat buhanmu kaya apa dalamnya. Nah, sapanjangan sanak ai. Nah, jadi kapal pokoknya. Nah, bagus nang kaya ini ditanami soalnya liwar dalam. Nah, bagus ditatanami nang kaya itu. Umbah yo. Pian dari mana? Ulun dari mana tadi, dari puskesmas sanak ai. Nah, ulun tadi dari Marabahan ya kalo. Nah, jadi tadi tuh langsung ke jalan anu, jalan sebelahnya, jalan Simpang Pinang. Nah, jalan situ tadi tuh tambusnya. Jadi kada jalan sini pamaraan tadi, bulikannya jalan sini. Nah. Nah, mun di sini kadada lubak nah pinanya. Pina lancar aja, iya iya. Nah, buhanmu handak melihat. Tahu yang tadahulu semalam dalam lagi lah. Tahun berapa ngitu? Tahun 2021 sanak ai, liwar dalam, dalam lagi pada ngini, kikira mun 40 senti ada dalam pada ngini. Cuma ni gin dalam, ni gin dalam sanak ai. Jangan sampai nang kaya tahun dahulu. Ui lah ai, bilang kada kawa baapa-apa lagi nang itu. Jangan, iih, mun nang kukurang labih munnya nang banjir haja. Uma, padam lampu kula ai, kada nyanyamanan. Sudah banjir, banjir, lampu pulang padam. Nah, ayo 2 minggu labih sanak ai padam lampu. Nah, mancas ke kampung urang. Adalah sabuting stop kontak tuh sampai 27 nang mancucuk HP-nya. Bilang sampai luyuh cucukan. Iih. Ya kalo doakan aja di kampung kami, di kampung bubuhan pian ya kalo mudah-mudahan anu nih ampih banjir. Nah, mudah-mudahan banyu capat basurut. Panjang jua lih banjirnya. Uma, uma ai jar urang. Mulai Martapura sanak ai nah sampai ka intang kami, sampai ka intang Puntik. Nah, banjirnya berapa puluhan kilometer. Nah, wah, Martapura, Nah, dalam banget. Kan sampai ke sini berapa puluh kilo? Lamun dua tiga puluh kilo labihnya lagi. Nang jalan tuh nang tarandam. Banyak tarandam pada nang timbul nang kaya ini. Mudahan lakas basurut, amin. Nah, cuma di sisi lain sanak ai bila musim nang kaya ini, apa nah, bila musim nang kaya ini nih anu banyak rame apa iwak rame sanak ai. Nah, jadi rame banar di kampung nih buhannya maunjunan, manampirai, banyak rame maiwak pulang nih han. Ada musibah, ada jua berkah nang tersembunyi. Nah, iya kaya itu. Tarasai sadikit sanak ai hanyar pina karing han bebaya, balum lagi karing batis nah, balum lagi karing batis. Nah, tatamu pulang. Nah. Nah, Iwak parak lih, oh, iwak parai lih. Oh, iwak liwar banyak ai sanak ai, cuma masih halus-halus pang. Buhannya mangesting banyak dapat kakalacingan daripada nang iwak ganal haruan tuh. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, welcome to welcome. Selamat datang ya kalo sanak di chat room, room live AGJ Official. Jadi ini posisinya kita arah menuju ke Banjarmasin. Dari Kecamatan Jejangkit menuju arah ke Banjarmasin. Ini jalan arah keluar sanak ai. Pian tuh di mana? Ini lagi ada di Kecamatan Jejangkit. Nah, desanya tuh kalau dari sini daerah Sampurna. Nah, buhanmu mungkin ada lo kaluarga urang Sampurna. Nah, Desa Sampurna. Kacamasan nih sanak ai, nah, akibatnya kada sanggup lagi menyandang. Iih, nah, uma rabah. Kada sanggup lagi menyandang pohonnya. Nah, ya kalo pinggir, padahal nang ini nang manumpang. Hati-hati ding, banyak iwak. Kanal, salam kanal. Oh, siap, inggih, hati-hati di jalan. Nah, ya kalo tetap selalu berhati-hati, makanya ulun santai haja. Penting jalan terus. Nah, Banjarmasin Rabahan, ambil sini. Nah, dalam lo. Kaluar nih di Sungai Gampa lah? Lain, di Sungai Gampa ulun pamaraan tadi, live ulun sebelumnya tadi, nah itu kaluarnya di Sungai Gampa. Amun ini kaluarnya, amun nang ini kaluarnya ini kalo di muka Rai 7. Nah, Desa Tabing Rimbah, Kecamatan Mandastana. Kaluarnya di daerah Puntik sanak ai. Bang, mudahan kada musim hujan lagi. Amin. Mudah-mudahan ya kalo kada tapi panghujan jadi lakas basurut. Urang takajut-kajut malam tadi malihat, oh jar urang ada anu Bapak Gubernur ya kalo malihat anu jar mamindah hujan. Uma ai jar urang. Cuma alhamdulillah tarasa di kampung kami ya kalo beberapa hari kada hujan. Ni mudah-mudahan aja balawas kada hujan kaya itu nah, nang sampai nang saminggu, 2 minggu, ibaratnya hujan pun garimis aja. Nyaman lakas basurut di kampung kami. Di kampung buhan pian nang pina jarang hujan, nang pina karing, kada papa hujannya kalo sanak lah, iih, bagagantian, amun di kampung kami haja, iih, banyunya takumpul di wadah kami ai. Di Rai 7 mang ai kaluarnya. Nah, bujur banar di Rai 7. Nah, sampai handil berapa tadi mang bejalanan ka Jejangkit? Ulun tadi ka Puskesmas Jejangkit, nah, tulak tadi pamaraan jalan Sungai Bamban. Sako kada tahu Sungai Bamban, Simpang Pinang. Nah, jalan situ tadi tuh pamaraan, bulikannya jalan sini. Karena ulun tadi ka Puskesmas Kecamatan Jejangkit. Bang, gubernur ada jua datang di kuburan parak sakolahan Bangun Jaya. Kira ada pang, cuma di kampung kami kadada sanak ai nah. Nah, di Kecamatan Jejangkit. Nah, mitik tarubus, amun di kampung kami kadada pang lagi lah, di Jejangkit kadada lagi anu, apa namanya, Bapak Gubernur belum datang lagi, Bapak Haji Muhidin. Belum datang lagi. Nah, kantor KUA, raminya urang banikahan sanak ai. Di live-nya, inggih sanak ai, ulun santai haja soalnya. Coba pian tadi ka Tran Jejangkit, liwar dalamnya. Makanya ulun ka Tran Jejangkit, tahu banget ulun di Tran Jejangkit Timur itu pandadalamnya sanak ai. Iih, di kampung kami tu tinggalam lintuhut, buhannya tu sapaha sako. Han, cuma ngaran di ujung ya kalo jadi kada terekspos. Ha, kaya itu. Amun ni kan pinggir jalan ni, pinggir jalan ganal arah ka Banjar. Nah, banyak urang nang maliwati. Nah, jadi ya kalo amun makin arah ka dalam nih, nah nih nang bubuhan Bahandang nih, arah ka Desa Bahandang, dalam banget jua. Arah kami gin nang di pekampungan pinggir sungai tu liwar dalam, tinggalam lintuhut. BCA, baca. Nah, apa ini? Tipo. Ngatik nang apa buhannya? Rami loko paunjunan. Han, sanak. Ulun kada ingat gubernurnya siapa lah, ha? Haji Muhidin, sanak ai, sidin manang. Ya kalo. Nah, buhan paunjunan jar, rami maunjun, sanak ai. Iih. Han. Ya rami maunjun dah ti mangisting. No, nang kaya ini palawannya. Wah ai, takajut-kajut. Iih. Nah, labah kan. Sanak ai, manyandang. Nang apa, mun di bawah banyu haja lagi. Amun di padang sini takurang-kurang sudah, inya tatinggi. Nah, mun di kampung, nah, masuk ka handil-handil, tarandam. Oh, Amang, ulun sakulah di Bangun Jaya. Iya, alhamdulillah sudah diilangi gubernur. Ih, biasanya bila nang bubuhan nang kaya itu bailang tu asa nang kaya ada haja, ya kalo, nang ditinggal umpah bantuan. Alhamdulillah kampung pian diilangi, kampungnya balum lagi, kula ai. Oh, mun bahasanya nang ini bahasa apa lah ulun lah. Bahasa Banjar. Cuma bahasa Banjar pang, sanak ai. Lain bahasa Bali. Bahasa Banjar. Halo, halo jua. Kampung ini bahasa Banjar, Kalimantan Selatan. Infonya Kalimantan Selatan lagi banjir, sanak ai. Nah, khususnya di daerah parak kami, di daerah Kabupaten Barito Kuala nang manuju arah ke Kabupaten Banjar. Amun Barito Kuala nang arah ka Marabahan, arah Kapuas ngitu, susurut-surut haja surang lalu semalam. Pasang pandit haja, mun kami pasang kada bapanditan nah lagi, nah balum lagi. Doakan mudahan lakas pandit, lakas surut. Nah, amun nang di rumah-rumah, rata-rata rumah ni, sanak ai, madahakan jalan ni masuk tinggi. Rumah tu randah pada jalan. Bukannya Haji Muhidin tukang bubur naik haji, nah, bahari naik haji, sidin wahini jadi gubernur. Nah, sanak. Amang, gang ulun kada pernah banjir. Nyata ai kada pernah banjir mun surang situ begana di gunung. Sawat di gunung banjir, sanak ai, kami jadi nang apa? Jadi lautan kah kami. Jangan, ya kalo. Nah, rami loko maunjunan. Han. Mang. Oh, Mak. Jauhnya manyarang maunjun. Nah, ini masuk dah, sanak ai, di kampung ulun. Nah. Urang mana pian, Mang? Urang Jejangkit. Nah, Kabupaten Banjar. Eh, Kabupaten Banjar, Kabupaten Barito Kuala. Nah, jadi di kampung Amang, nah, nang kaya ini pang, sanak ai, kampung surang. Umai lahai. Ini hanyar di sininya, belum di kampung. Nang ini hanyar di jalannya arah Banjarmasin. Nah, mun dari sini lagi sakitar 3 pal, 3 pal labih-labih sadikit lagi. Hanyar kaluar jalan raya ka jalan Banjarmasin Marabahan. Han, jauh loko lagi. Iih, ada pulang tatamu jalan Banjar, tapi kada sampai ka sana kita. Ni satumat lagi sampai ka rumah. Nah, pian penting sehatan, ya lo, sehat selalu, ngap. Amin ya rabbal alamin. Tarima kasih banyak. Doa terbaik jua gasan bubuhan pian nang mandoakan ulun sabarataan. Rumahku di Puntik, Gerilya Anugerah Puntik, sama haja pang banjir jua han, salah lah jurang. Sampai ka Puntik, sanak ai, dalamnya tu, sampai ka Puntik, Alalak. Nah, liwar dalamnya. Umai lahai, liwar. Sampai ka Alalak, sampai, ih, banyak banjir pokoknya sampai ka situ pang. Tarik kesan lagi arah ka Banjar tu sapalih haja, ya kalo, pasang surut. Han. Tahu Batulicin lah pian, tahu Batulicin pian lah, Mang? Munnya tai tahu, ih, begawi dahulu tu sampai ka Batulicin, ka Kalteng, ka mana-mana begawi. Nah, malam tadi marunda di sini. Han, malam tadi marunda, sanak ai. Malam tadi bejaga aja, itu ja dulu, sanak lah. Nah, alhamdulillah parak sampai infonya. Nah, minta rila dulu lawan buhan pian, doakan mudahan capat besurut. Nah, inggih. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulu. Ada, ada. Andak sini aja dulu. Alhamdulillah. Nah, jilinnya, sanak ai. Luluk. Hadang, hadang, hadang. Ulun membacakan komenan dulu. Banjir jua nah, kaya di sungai, kada balain pang, sanak ai, asli kada balain. Anakku di Handil banjir jua, han, banjir loko barataan. Batulicin ada jua nini ulun, Mang ai. Inggih, ni lain di Batulicin ni, kita ni di Marabahan. Ya kalo, sanak. Alhamdulillah sehat, alhamdulillah selamat sampai ka tujuan. Nah, cuma bujur nang kaini, sanak ai, apa namanya nih? Apa, bujur nang, aduh. Bujur nang kaini, tapi alhamdulillah banyunya jernih, banyunya bersih. Han, ini maambil nang ini tadi nah. Nah, maambil nang ini, apalagi kaluar, ya kalo, nah, nukar nang ini. Mbah yuk, ari dingin gini mah makan pintul, sanak ai, nah, nang panas-panas kaina mamintul, ya kalo. Ih, mau dikukuahi nyaman jua. Nah, mun Parak ai deh, di mana? Ini nah, parak deh, sampai deh di kampung, di rumah. Nah, itu ja dulu infonya, sanak lah. Minta rela dulu sabarataan. Nah, nyaman kalo nah buhanmu, nah, padahal rami, sanak ai, maunjun, jernih banyunya. Nah, tarang, sanak ai, kaya di waterboom, cuma ini pang banyak anu, nah, banyak gayanggang, eh, gayanggang jar. Banyak anu, apa namanya, gayanggang jua, ilih, nah, banyak. Iih. Aja dulu, sanak lah, minta rela ulun sabarataan. Tarima kasih sudah menonton. Iih, jangan kada ingat like, comment, and subscribe. Mun itu. Iih. Minta rela dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.